Time vishi gbe a ze ya. Kpa sha ieren i ken Bibilo yô, yange tor yila ior nahan yô, er una er msen, una na ve iveren ve mough ve yem ye. Nahan se lu nôngon a ve ya ve la kpa, ne va za ma pe ga. Nahan se cii se mough se tile nen sha, sha er me er ne msen, me kende ne me wa sha ikyev i Aôndo, me er tar Tiv msen, me er tar wase msen. Aôndo Ter u sha, Ter, m sugh u man m wuese we sha zegeiyange ne. Iyange mayange se hungur, se hungur ga. U na se ian u se kporom ikyua a we. Se va a asema ase. Se va a ishima i môm, akperan a tan shio. Se kende iyange ne se wa, ayol ase se wa sha ikyev you sha iyange ne. Kende tar Tiv se wa sha ikyev you sha iyange ne. Hanma kwagh u tar Tiv wa sha ikyev you. Malo Tiv, mba ve lu heen shin mba ve lu ga, mba ve lu sha ajiir wue wue, ken tar u Buter kpaa, se wa ve sha ikyev you. Se tôndo zwa a we nyian, ikyuryan i se nyôr ker ne, se dondo, se er imo you. Nahan u kure awashima wou u ngeren sha a vese, u kure awashima wou mnyom, u kure awashima wou yough yough, u kure awashima wou saa tuhwa sha a vese. Ter, se sugh u man se wuese we sha iyange ne, sha er se yem u vende se yô. Ka se va a mi a we, u wase se, u na se ikyav, u tese se akaa a mi ye, de u tese se, we saan se iyol, u haa se ngeren, se hingir ior mba ken gbar gbar, kera ior mba ken shin pe ga. Tar cii, u a na se icivir, u a cia se, u a gbidye akaa iyol sha ci wase. Kwagh ne ka tom wou, ka iveren you. Er se ngohol akaa ne, man se hide a icivir cii se na sha u ken iti i Yesu Kristu. Er hegen, m ôr angev ityough u van iwe. Sha ikyuryan i se nyôr ker a we ne, se tese ishigh sha a vese. De kera iwen se ga. Mbatarev mba ve va lun a vese la, ve kaa kera. Hiihii iyange i nyian, u na se mhembe wou, u na se msaaturwa wou, u na se mzehemen wou, u na se mzough wou, u na se mhembe wou, u na mbaihomov asev ve hingir u kuen ishigh yase sha ci u ieren yase doo. M ngu eren msen, m gema ônov Tiv cii m wa sha ikyev you. Aôndo Ter, ikôr i lu a ve. Hanma kwagh u ve lu eren cii, u a lu sha mimi, man una hembe mkaanem ou ga yô, ikôr i lu a ve. Msen sha ityô i Tiv, mbabeenyol, mba ve lu ken ya, m ngu eren msen, Aôndo Ter, u mba ve inya, u sôr ve mkegh, u er ku Satan ya a tar ve ve yem. Mbagenev yem u eren gorogoro, ve kera lu a kwagh u wan injaa i ityô ga, akaa la a bee i tar Tiv ken iti i Yesu Kristu. Msen, mbaônov asev mba pati, Aôndo Ter, pati ka kwagh u bo ga. Ka ape or a nyôr ken pati ye. M ngu eren msen u tsaa ve, mba ve lu mo u kuman doo u ga, man u eren imo you ga la, u na mo ve kera ken iti i Yesu Kristu. Mba a tile sha mimi, u eren mzehemen u tar, man Aôndo u na ve va me sha iengem, u tôô wan u Tiv, u kende m ngu ve sha ikônough ki nan je. Se ta shin pe iniu. Kende se sha. Atôatiev a cia se. Akuraior a cia se. Er u kenden se sha, se lu kenden a iti you sha. Se lu samber a mdoo wou, kenden a iti you sha ken iti i Yesu Kristu. M ngu eren msen, Aôndo Ter, u na se inya i doo. Iyia kpa u na se i doo. Sha inya yase, Aôndo Ter, na iyia i wa kpishi. Iyia i wa kpishi, Aôndo Ter, a va na se company. I company a kôron iyia ne, a kuma a mi sha gbenda u a tee sembera yô. I company i va i tar Tiv. I company i va i tar Tiv. I company i va i tar Tiv, ken iti i Yesu Kristu. Aôndo, ka we u bugh gbenda ye. U nan ior ian sha kpenga u eren. M ngu eren msen mer, bugh gbenda, Tiv kpa ve nyôr ken kpenga u eren. Bugh gbenda, Tiv kpa ve nyôr ken kpenga u eren, man na ve yough yough ken gbenda la kpa ken iti i Yesu Kristu. M ngu eren msen sha ônov mba u tsua ve ve lu eren tom wou sha aven kposo kposo. M ngu eren msen mer, Aôndo Ter, u kende ve sha. Er u lu kenden a Tiv sha ne, u kende ve sha, ve hingir u zenden ityar wue, u samber a mdoo wou, u samber a Loho u Dedoo, U samber a iengem iyol ken tar u we ken iti i Yesu Kristu. Se kpaa, una se hii u lu a u zegembayev tua, u mega churches. Na ieren i lu sha a ve. Ve yem, se mba a bishop, u a bishop ase mba a mi. Aôndo Ter, kôngo ve, kôngo ve, kpa i lu sha mimi, ve nyôr sha ian, u tar cii a ungwa ve ken kwaghaôndo u eren ken iti i Yesu Kristu. M ngu eren msen, ka kwagh u ivangeli hen tar Tiv. U ka u er tom hen tar Tiv. U er kwagh u he, m ngu eren msen mer kwaghaôndo u mimi, u a hii hen tar Tiv, u usu ne, u samber, u samber hen tar Tiv. Na ieren ne i lu sha Loho u Dedoo, i ve mi iyol hen tar Tiv, man ajiir agen a Tiv a lu yemen a mi cii, ken iti i Yesu Kristu. M sughun Ter sha mbavannya mba u ne se. Igbenda kposo kposo i ne ior ve ne yô. Shi ken iko i mbavannya, a va bugh ve sha igbenda kposo kposo, u kar ker u na ve yôô yôô. M ngu eren msen mer mbavannya mba ve ungwa hen tar Tiv, ve ungwa kwagh u kwagh u lu eren hen tar Tiv, a wa ishima wou hen tar Tiv, nyôr ker a ve, man na bugh se igbenda ken iti i Yesu Kristu. Ken ve van, ve van a mzehemen, ve van a igbenda, ve van a company, sha ci u tar wase u a doo yô, ken iti i Yesu Kristu. M ngu eren msen sha ci u mbayev asev, mba Satan a we ve tom u cie, nyian, se nyôr ken ikyuryan a we. Mbayev mban, sôr ve. Sôr ve. Sôr ve. Sôr ve. Ve due ken afer a eren ken iti i Yesu Kristu. Kpa mba ve hingir er ve hingir a we, ve hingir er ve u hiden u hiden jime ngu ga, Aôndo, se kende ve hia we, se kende ve hia we, se kende ve hia we. Ashe ken a kua gba bo sôr tar yô, u eren akaa a lu hange hange ga. Se soo bem hen tar ne. Se soo mzehemen hen tar ne. Se soo civir u vangertiôr. Afer a ior, a bee hen tar ne. M er msen, u yem a vese sha aeren a ase, a tem mbakanen civir. Nan ato civir. Ikum i mo hegen, ve soo akaa a kwagh u tar la hemen ye. Mbagenev mba ve ne gbidye ve haa kera, mba kishigh ugen inja, ka ve num mbagenev ve hingir ayem ayem. Aôndo Ter, m eren msen mer sha tahav kwagh la a bee. Kwagh la a bee hen tar cii. A bee ne bee ken iti i Yesu Kristu. Aôndo Ter, se va hen ya. Mbagenev, akaa ne taver ve iyol ga kpa. Lu ti yila msen mba van tsô. Aôndo Ter, ishigh you, bee u angev kpa ka a lu. M ngu eren msen, mer hanma or u nan ve hen a angev yô, cii nana due ga ne, angev ngula ngu bee. Angev ngula ngu bee. Angev ngula ngu bee. Ken iti i Yesu Kristu. Ter, u tesen ikyav, er se doo u ishima, se nyôr ken ikyuryan a we. Ônov a mba kpishi, mba kpe ngô u gbe u sar ve, kera hii je ve gba, kera hii je ve gba, kwagh la a kuma ken iti i Yesu Kristu. M sugh u kpishi man m wuese we. Sha iyange ne, m er msen sha ci u iyol dua. Kwagh u lu a na mi heen ken ne, hen tar Tiv ne, gba u iyol dua ia kange ishima, ia kange ishima, iyol dua ia bua ve. Sha ci u u er tom a ve yô. Mba ve kusa ve la, ve bua ve ken iti i Yesu Kristu. Mba ve wuhe mbagenev nyôr ga la, ve bugh ken iti i Yesu Kristu. Mba ve wuhe er a due ga la, ve bugh ken iti i Yesu Kristu. Sha ci u ivangeli you ia samber tar. Sha ci u dooshima wou una samber tar. Kure akaa ne ken iti i Yesu Kristu. Se nyôr ken ikyuryan i tse. Ikyuryan hegen a we, kwagh u he. Mbagenev mba kaan er: Kpe, m kera a ve sha heen ne, mer mo kpa m lumun kwagh ne, mo kpa m lumun kwagh ne, kpa m ngu a ikyav ken iyol, me ye ta yô, me er nena? Sha msugh u sughun a Ter Aôndo, tar ngu ne ken iti you yô, m kaa mer: Ikyav mbila, mbi saa ashe. Ikyav mbila, mbi saa ashe. Ikyav mbila, mbi saa ashe. Mbi de kera eren kwagh a ônov ken iti i Yesu Kristu. Vihi hanma ki uyan u nyi, ve nyi ker a mbaimber cii ken iti i Yesu Kristu. Ter, m sughun man m wuese we kpishi sha iyange ne. Se mba moughon heen, kpa se mba moughon ishigh you kera ga. Hemen se, yem a vese dedoo, er se ve nahan, ma tôô di vi or sha gbenda ga, a tôô di eren or sha gbenda ga, hanma or a za te mbu wa kera ga, hanma or a za dedoo, a nyôr hen ya u nan a iengem iyol man msaanyol wou ken iti i Yesu Kristu. M er msen kpishi sha ci u m fa u ungwa msen. Ngohol icivir man iwuese, ken iti i Yesu Kristu. Amen.